ꞌLạ hảư ꞌchăn cơng bók ban ꞌnớ. Ăn phủ thứ song ꞌlạ hảư ꞌchăn cơng bók ꞌtóm ꞌngươn ha. Phủ ꞌlụk ꞌlạ ꞌlạ hảư ꞌnhá ꞌhụ ꞌsướng ꞌnọ đuông ꞌtắm ꞌnớ ꞌlụk ꞌlạ ꞌếm ơi. Phủ ꞌlụk ꞌlạ ꞌếm ha. Ăn phủ thứ song ꞌlạ hảư ꞌmắn pên thứ sứ hảư ꞌdọn. ꞌLụk ꞌlạ ꞌlạ hảư ꞌmắn pên ꞌsái dạy chính ꞌchương cô giáo sư hả? ꞌLụk ꞌlạ ꞌếm ơi. Hả ơi, ꞌlụk ꞌlạ ꞌếm ơi ꞌnọ. Ăn pên đôi pét đeo ꞌnhá ꞌmắn pay ꞌnớ. Pên đôi cáy đeo ꞌnhá sia, pên đôi phua đôi ꞌmía báo sao ꞌmắn ꞌtới ꞌnhá hang ꞌnớ ꞌlụk ꞌlạ ꞌếm ơi. Hả ơi, ꞌlụk ꞌlạ ꞌếm ơi, ꞌchí tốc táng bản đeo, ꞌnhọn ꞌpo cáy ꞌlương đeo ꞌnớ. Tốc táng ꞌmướng ꞌpo cáy cỏm ỏm khuôn pha, phua ꞌlạ pá pay ꞌnớ ꞌlụk ꞌlạ ꞌếm ơi. Hả ơi, ꞌchớ ꞌmưa pi cai ꞌnéo ꞌná, kin đeng cắp kin ꞌngai đeo, ꞌnhắng nẳng hiêng, ꞌnhắng nẳng vang ꞌếm kéng ai đé, tảu hiêng sai ꞌmứa sú ꞌhướn phua đen, ꞌlụk ꞌlạ ꞌếm ơi. Ăn ꞌva ꞌlụk ꞌlạ ꞌếm ꞌmá tốc táng bản ꞌnhá ꞌlương, tốc táng ꞌmướng ꞌnhá mỏm. Ăn ꞌva tảu phướng ꞌnặn đeo ꞌná, ꞌcọ pên ꞌcú kéng đôi ꞌnớ ꞌlụk ꞌlạ ꞌếm ơi. Hả ơi, ꞌcoi ꞌmắn pay ꞌmắn ꞌmá đeo ꞌná, dăm ꞌmí ꞌếm kéng ai đé ꞌnớ. Ăn ꞌcoi tảu ꞌnhắng ꞌnhại ꞌmá sú ꞌhướn phua ꞌnớ ꞌlụk ꞌlạ. Ôi, ꞌchư khắp sóng sóng khỏi. Sóng hên. Ăn hả ꞌnớ, ꞌnớ.